O amichahba ihrü khümje chabung. Akohro akang Tsingrang. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilüm nü ihrü khütang tro, khümcho, müwacho, langnü role. Nü neng ala sere. Amüwanung amülang nguba, hiba amüsaba kulanü za tsinung nünü trong rakungba, sure chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Ihsa müchangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla Tsingrangba yu khüdu nyichoko hiba amüsaba kulanü ihsa za tsinung e, hütsüko langnünung shulüm ihnü azengtacho khüdu Mathi anyüh, Mathi-nü thracho akhi anyüh arüh thünye ko keh. Matthew chapter 2, verses 7 and 8. Tsingrangba yu la hita yonü lile arüh thünye ko keh. Achotsü Herod-nü nyüchüro langnü aho thingrü tsü rang tsiro pati chürocho bekhyah tsü tsitsacho. Hütsüpü abinü arüh Bethlehem lang hiroh-i yopü müdhecho yangthsaba Herod-nü. Wüng ko azarü tsü te müza yangching ko khode nührünü abi ngunang ihnüsü wü abi mübünung ite sü müdhesoh. Ihnüsü abi mübünung ite sü müdhesoh. Luke chapter 3, verses 4 to 6. Luke asang arüh müyülanü tharo. Hita khire. Azikehrü Isaiah wakhala thra licho roh-i, lipi lila nyüh khüdunü zadele. Abüdongba nengdang lang rungnüm, abi tsehsohnung lang müchong khüdi bing. Liko atümung sümüchangnung, akhang azong atümung anga kangnung, lang amüshi tsü müchongsohnung ko akapra lang müchangri kangsohnung ko nyitsarü atümungnü Tsingrangba akangcheh ngunung. Abüdongba Jisu Khrista yu yuchirü abinü thali thali lakeh müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, khai ade ihsanü Bible Mathi anyüh ko Luke asang la khiko hilanü throchehba. Khristarü suroba nyümong tsü miss tathsanü ako chomüchinyere. Ihnü thali hila ihsa dikehrü Reverend Zipi sede ako tsingdhingnung ihsa parü yula miss tathsa khingkurü laza larüti miss ako tsiba hi mah, tangi miss tathsanü aba miss, miss thsare ako yoba hi ihsa yula tu khüta yochehnung, miss tathsanü khüta miss tathsa. Ihsa yula khüta yonung. Mahkhang lang khürünü yonung mah, miss tathsaba tsü. Talaphe. Talaphe. Hütsü khütang atsa e, talaphe, tsale, talaphe. Talaphe. Künyangre. Talaphenü. Hütsü khürü nengdang la asi thsanung, tangi hütsü ihnü mii lede chorü khali ade mülümchehreba. Miss tathsanü, talaphenü. Literature nü tu khüta chürocho lirünang. Pathsa yangchicheh ihnü ade ya khibo mühle ta talaphenü ako yonyeba. Hiba Bible anyüh lanü ihsa te chünye changdanyeba tsü Christmas tsü talaphenü ako yonyereba. Tunüo adikehcho lang asang lile ako Tsingrangba yu yangchiwüde ihsanü hütsülanü sürünü laphecho. Mahkhang sürünü miss thsacho. Hütsü ihsanü nyichowünung mükapnung. Adrongbi kulang würü thsadi, amübüla, kulang würü ashibülung la. Zinung khütang dangkhidangnang chonunü chonu, yingyarü, akola, atuele, zituele, chünyele de, atuele de, shomülang, ama ayong chongkya chongla, decoration club, münu zakhu, atunyang müto suro, chongkya chongla, decoration maicho club kya, apupuda, nguchi, yade, kulang würü, thsadi, amübü, ashibülung la la, müzehcheba, laphechoba, ihsa adrong. Hütsüta shirorole, ihsa adrongnü, kulang würü thsadi nengdang, chongkya chongla rüba, decoration nengdang, müpa müding, mahkhang jingkhi nengdang, tunang nengdang, khürüla traffic jam thsachoi, müdhenü, thürekheh baji lai, ako müdhesoh khu dange, bekhyah chinung thsade du shemüsudenü, khürüla thürekheh baji, second bell lanung minü, minute thüre, mükyanü münuchoba, müdhe khu tsele, mürungnüm ko lapehchoba, münuchoba, hitari adrongbi müto rore. Adrongnü müdhe linung, adikehlang ihsa Sangtam yucho, lithrotila, Jubilee, papa papa khütang mong roko, ako Jubilee mong rode, ihsa lithro la mii hita dikehko. Jubilee nengdang, mülung khürü choir mah, mülung khürü shungurü bichinungba mah, mülung khürü planning, mülung khürü shirü, papa papa committee, throzi, papa papa nyümkeh tong, volunteers ti nyümkeh yoba jüba, hütsü nengdang palu nguchi kongyalangnü, müpa müding, volunteers lanü, chongkya chonglarü lanü dikehba, müpa müding, yako shirü roba nyümong chiku, shirü, committee dinü, khyücho, ku changjürü, apüm lanü yochoku, müpa müding, shu khabala, ration changta jonü, shu apüm apüm, mahkhanglang shu, atsi atsi, changta jo, künyangta, rüchiba, Jubilee dikehrübai, hütsüba yangrü, arüh lithro la, Jubilee amüba, müzeh, Jubilee ashibülung la, müzeh. Tunüo shirü kangnungba ko choir nengdang du pupurü mahla, yujeba kang mükyeba münga, thangyang nyüreba münga, tsi khüdu, müzeh mongnung kang münga, thüre linü, mongba süla, amüba, ashibülung khüdu la sü, müzehcheba, müpa müding, müpa müding, chongkya chongla, mess la, shirü, choir nengdang, volunteers nengdang, müpa müdingnü, khusohchoba, Jubilee adrong mong rochonü. Ashimükhungnü hütsüri apüm thingkyaba khanglang, adela amülichi, khüdu roba, Saturday ko Sunday, nyümong khüdu du mongnung. Nyümong asang müya münga, mong roba sü, hita mülinung, chi lakh adrong pehcho du mahba, anyichoba du sü müli. Hütsünü, yingya khüdi, adela Saturday, Sunday, hütsü du mongnü, phamüling mütsako, li rochoba, ihsa adrongnü, Sangtamrü yukheh la, yuchi ko nünü ngu lile. Adrongnü müdhenung kohle, mümüdhenung kohle. Ta ihnü television la, TV la, khütang mürüp khütang khenyo. Nü thingba khüdu tsü, nye khüdu aning, hila Rowan Atkinson, ako lile. Rowan, hi yode, nührü alaa tsü asi surorütinü la phat nyichehbeko. Rowan Atkinson, abi khüdu pinü actor atsa khüdu lile, abi British rü ko England lanü. India rü Delhi lanü, ako yochoroi, Rowan Atkinson hi, British rü ko England lanü, abi tsü comedy actor, tala tashiba, parü münyesoh, parü künyangsohba, ko abi tsü January tharo 1955, 6 January 1955 la surocho. Abi suro khode lümjingcho abinü tala tashiba ko abinü parü yola künyang mongsohba, künyangsohba abi chah chiya atsa kehcho. Atsüko abi khyang nickname khüdu jüko ko ihsa apümnü ko alaa tsü azarütinü khütang thingyare ihnü mii zehnü Mr Bean. Aparü mah Mr Bean. Hiba Mr Bean hi yujeba aning tsü Rowan Atkinson. Atsüko ihnü, abinü, act thsacho khüdu thingbade, Queen, yangthsalarü khüdu ronung shulüm, nyitsarü adrong, chongyako, hütsüla abi süzeko, khütang wrong number, abi khütako yangthsalarü rode tsü, salüm thsanung, nührünü sü, ngubalinung kohle, salüm thsanung minü, hita rode tsü, hita salüm thsanung, adesü hita, jingring jünung, hütsüri rungnüm kya abi yade, kikhang müli abi jacket zip tsü khangthu liko. Akola hütsü zingke nge azingke mütsa maha chiraba, bichiraba. Hita yade parü Queen, yangthsala do tsü amünge ro tseraba. Akola hütsü pupu, hütsü du maha abi tsü. Yangthsala do salüm nü chobeko, bekhyah chiba nü chobeko, abi zip khangdinungba pupu yade, yangthsala do abi amünge rochibeko, tsatsa salüm thsanung nü chobo, jingring jerebo, aki khangnü, yangthsala do, thongyo chabe, mahkhangla aki khangnü, nongyo chabe, khaluso choba, akalap chode, tanye, arong namba khüdu müli, abi jingkhi, abi akang, apu nengdang, hütsüri pupu yade, parü, roko atsalangnü salüm thsa, kyacho, abinü, miss thsacho. Abi nengdang, hütsü, amoko ngu becho. Hütsüko, atazanü, apalangnü, miss thsaba hi, mashirachecho, marang khacho, mai phacho, mahkhanglang, matsa khacho. Hütsü sü yonung kohle, lang babala. Hiri apüm, lümthingde, miss thsaba, hitsü, khüdubinü, akosha yola, atiu, ihsa yola, apumi ro pamyale. Sapairü armyrü khüdu, India langba nguchiyako, suti longku, ako vanungba train ticket chonu, khüdu anyali kati yo baba, yanglangnü, rachirü thachonü, Dimapur la cheroku, tuturokula, kyashang pamyako, train zinung ningtang, ako kyashang pamyaba, khadu tela, manube. Ako hütsü wüpü chiba tsü bekya la chinung bai, hütsü matsa khang sazai zunung bai. Hütsüko train tsele ticket kati yo baba manu pere tsü, tsatsanü flight ticket kati ko flight la zichoba. Ihsa mono yola khararo pamle ademi apumi. Miss tsacho ako yode, hütsü khadubinü, ya khadang akosha yola, akosha manuba, ako mashiracheba, mangucheba, ihsa lapchola, nolam kyanungba, rungnam liba, amowa mangucheba, akangla, shiro rore. Hütsüko, ihsa apüm ningtang, tselenü, katang yingnung shulüm, Christmas, Krista suroba nyümong, akikya likoro chinung tsü, hütsüba tsü miss tatsana. Ako yo nyerabai, miss tatsana. Tala pena, khada khada mala penung. Nana, king ying, kang atike la na. Chakang kang Christmas la, ira kuki khada khada, zechenung tsako, tangki tangnang yingba sa. Nyümong akikya liba, ro zenung bai, mala penung. Nana, hütsü, mazeche kang la. Yo choroi, tsuba yongba ningtang ma, tangi Krista rü suroba, nyümong, khada, khada amapati, nana, mala penung, miss matsanung, kanyangnü, longpik, Abüdongba Jisu Krista ningla, nolam kyanung. Hila, Bible la, ihsanü khode, ting baranang, malong asang nü, akodiba Christmas miss tsachoba ihsanü lede kire. People who miss the first Christmas. Malong asang nü miss tsako, akodiba malong ihsanü ting ting no. Bible akode ting renang, Jerusalem hi khadubinü atongde city, arüh ningtang, Jihuda rü Israel rü ningtang. Jerusalem amübükuh tsü ihsa roh-i, pekya, pekya ladu, hita shibalongli, abi mübüli, zasholi ko tsaba müdüm mütsa choe, ako yukhela, khadang tsitsa yolile. Khadang cho, pekya apüm la, lange lümlüm tutu yaya du licho. Jerusalem amübükuh la, peparüti, yuti sangrüti, Farisirüti, Sadukirüti, yuzeng mütherüti, mahkhang la ihsanü nyichehnungnü, theologian rüti, mahkhang lang dikehrüti, arüh apüm shibalongba, nyümong mükhu, Abüdongba Tsingrangba mübüba, arüh yuzeng tu liro, yuzengti, apüm luma luma la, changi hütsü yuzeng hütsü lile ko, yuzeng hütsü turo yok, hiri apüm tsü ting, Jerusalem amübükuh tsü te müpa müting, ating müyoba jaba, Abüdongba Tsingrangba, mübübakuh khadu langenü, hiri dikehrütinü, hiri peparütinü, Farisi Sadukirünü nü khonü, langenü, arühnü, Abüdongba Tsingrangba, mübü licho. Jihudarü yuzeng, arüh yuzeng kakat, chithoroba thre asang, nyümong mükhu yuzeng kakat hiroli. Yuzeng hütsü turo yo, tingli. Adesü yuzeng number hütsü ting ho, chithoroba thre asang tsü. Hütsü tsü tsitsa tsüpti, memorize tsa khangba. Yuzeng mütherüti, hütsüla shibalongba, kanyang ta, Abüdongba Tsingrangbanü. arüh khyang jüba, bekhyahti apüm nohlüm atsa kyo lichoba ihsanü müdhele, ako yuchi lile. Tange, hiri yuzeng müdherü, hiri dikehrüti, ako hiri langnürüti, hiri theologianti, hiri asithsa amüdherüti, hiri bebürütinü, Abüdongba Jisu Khrista suroba tsü miss thsacho. Hitoi amübükuh la tutu yaya pümba sü, Jisu Khrista suronung bekhyah rochiba, kümüdeo arüh yola, yuzeng atorü mahkhang lang, namo lümrü mahkhang lang, langnürü mahkhang la, yangthsarüti, bebürütinü ai. Bible tsü khangchung ho, Isaiah khütoi la zeh le chorü hütsü sü, Messiah suronung sü, Isaiah hütsüta zeh le, oh, lümkehnü. Jisu Khrista suronung, Bible la zeh, azengtacho la zeh, hütsü apüm, lümkehnü, hitanü, amübükuh la arüh chota, amübükuh la arüh changta, hiri remind thsatanü, tutu yayanü mongko. Jerusalem lanü, Bethlehem chinungba tsü, sürüwücho, nührünü müdhe lile, mile müngao due. Bekhyah khi kya du tsere. Gari la mii müpüm kha, hilanü Palm Mile khüdu cho hütsü doi due ko, Green Park khüduba hütsü doi due, Jerusalem ko Bethlehem nyaka la tsü. Hütsüko, amünyi la suronung liba Bethlehem lanü kilometer 5, mile 5 roba, amübükuh chinü yutirüti ko yorüba mah ko, tange dikehrüti re, asithsa amüdherüti due re, ako hütsüla pümbati tsü bebürü due. Hütsü bekhyah la amungthiba bebürü du, nya khüdu du mah pü. Khode yukheh la thingbarünang amungthiba bebürü tsü sü, nya anyanya lichoe rübai. Thangchinü. Abüdongba Jisu Khrista suronung müdhe liba, nyitsarünü Jisu Khrista suroba tsü miss thsachoe. Khütacho miss thsacho, parü Khrista Bethlehem la suro zatsi changka, Ijip lang thingtsi bekole. Müshirü. Arühnü müpa müding du, tutu yaya du, amübükuh la ha. Atsa mürü, yapata müpta fo müle mütsa mürüchi. Amübükuh la re, hiri bebürüti, hiri dikehrüti tsü. Christmas nengdang, decoration müpa müding külüprüchi. Christmas rorü tsü, amülung khüdu langnünungba, tsati tüpnungba, shaka yangchiba pe, Christmas nengdang, lüpcho, tutu yaya Christmas khi thsanungba, choirti müpa müdingnü, parü ya pümde, phara be roba amübükuh la, akhi, tusü münorü, yoe khanglang, tange, amülung ako ngusoh nyetenü. Choir master kangnung nengdang turning sü mah, tange lithro khüdula nohlüm khyünung khyanglangnü. Sangtam lithroti la, choirti tutu yaya khi atsa adrong thsarü, ihsa lithro la. Adela hinü chonu anyüsang, khütang tsü khi no thsarübai, no la hita thsare angko, künyangnü, longphinü nyirü, mütsa ako yorüba mah, khütang atsa. Hütsü konung khyanglang khi khütaba konung, ihrü colony khyang nyümkeh jüba, skit tu züdunung, khila khüta thsanung, hütsü nengdang tutu yayaba bekhyah. Christmas, 25, Khrista suroba nyümong sü, hütsü nyümong lang yesohnungba tutu yaya rungnüm, ihrü tsurü khyang jingkhi, Christmas expenditure, yangchiba bekhyah, tutu yaya, dikehrüti, müpa müding imükhürü, mahkhang alaa tsü ihrü pastorti. Khode December chonu, rochinungnang, nyangye khüdula, dangkhidangnangnung, anyü asang, tsüdarü tsü, hütsüla, 7nü, nührü kula 8nü, nührü kula 9nü, 10nü, shomülang ashibülung linge, kukhiti lang mütonung khyanglang, künyangta, longphita, amüpa müding. Abüdongba Jisu Khrista suroba, yunüti nengdang, müpa müding rungnüm yangchidhing. Thomi tsu, limih khürü khüta tsi yaro, khüta ro, yusi khüta, müpa müdingba bekhyah, hütsüba, müpa müding yade, nünü, Christmas, miss thsanungko. Müza mükinü, nü khyang nyümkeh jüba nguchi, müküp nguching akongung tange, Abüdongba suroba nyümong miss ta tsü. Hiri bebürüti, hiri dikehrüti, hiri theologianti, Farisirü, Sadukirü, Arüh amübükuh la tu püm, nguchi atsa tu nguchi yaba, Khrista suroba, mile 5 wüba Bethlehem la suroba süla, arühnü müngu. Tu khode khüta thsachonang ayonung mükohba khu tsibeba licho. Amüi san atsati, ihsa nengdang sü chance lile ko. Christmas miss thsanungba, Christmas laphenungba, Christmas mümütochehnungba, ihsa nengdang sü hütsüta yingyale ko. Christmas nengdang khütangnung müli, ihsa Nagarü Hornbill Festival la, adela nyümong, changkanung thsale, i toi müpa müding chaseta, nyitsarü hajar nü hajar, Abüdongba Jisu Khrista suronung, suroba nyümong müzeh mungnung, prayer and fasting mungnung müli, limih shuta la künyangta mungba, hütsüza tiba tsü Hornbill yo. Lümchi yaba tunü wüko hütsü shiranung la, hütsüla mungba, hütsüla künyang kashinü tsuyong mungba, hütsüla khingkurü athrerü la mungtaba, hütsüba nü asusu bikonü Nagarütinü Christmas mungnung tsüla, ako lümkeh wünung tsüla, amükohnung thsanung ko. Kunuti, kang yareba münga, Jubilee, müzeh mungnungba, Longkhim town la, hütsü nengdang tutu yaya, wüli ro liko. Sangtam yucho la, yangdong apüm lanü, hitoi shibülung reba, nührü lang nührünü nüpa, liyong baba, unit baba la, müpa müdingnü ako ngunung, müküpretsü, ako ngungyaretsü, nührü müpa müdingnü, lümyanung, hütsüta de ang, Christmas miss thsanung ko. Atong deba Khrista suroba miss thsakhang la ang. Nü nengdang ako sha thsanung, ihsa apüm müza müki, ako deba party, Jerusalem la tutu yaya, dikehrütinü nüpa, ihrü pastortinü nüpa, hütsüri khütang yaba, Christmas nyümong rochiba, Tsingrangba yu chonung süla, nyinge, nyichingyo nyiraba. Abüdongba Jisu Khrista nengdang, müpa müdingnü nguchiroba, ro khila thsakhang lang, nü ying khüdi sheyo tsiberaba. Hila, amütsa yu khüdu ko, talüm, ta ihnü atazeh yo nyirabai. Atiba, pre-Christmas, ihsa liko, Advent Christmas. Hütsüla, künyangnü khi khütang tsü, khi thsa mülita nohlüm atsa khyakhu, choirtinü thsaku, akola choirti khi thsa nohlüm khyaba, nyümkeh jürütsü khüta mütsarütsü, ihnü thingyade, dikehlarüti ko hila, jünirüti, nü ying pache tsirübai, tu thsanungbao, coffee külüpnungba, singwang mülunungba, tsirübai, Tsingrangba yuchoba süla miss thsarübai. Nyümkeh jürütsü khüta mütsaba suro hütsüta mütore ko. Hütsüeko ang, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista yu nyinungba, Christmas nyümong, mükyasangre mungnungba mah, amübü müyamünga mung khyako nüla hütsütue ko, amübü khüdusü miss thsanü, tsülenü nguchikhang yobangnü, amübü la rokonü, Tsingrangba nengsekhi thsaba, pachetiba hütsü mah ko, Tsingrangba yu tsü atongte, ako chakang ihsa, aparü tsiyo yo papa, amübü nengdang müsi müchaba, amübü rorü kyakhe palamba, roba nyichi bamba tsikhang lang Christmas miss thsanung ko, ihsa apümnü müza mükinü, anyüla Christmas miss thsachoba. Nyi khüdu lile, aparü mah ihsanü ade Bible la khiko. Herod yangthsabanü Christmas miss thsacho. Khüta miss thsacho, aparünü müyuchidenü, asisa mütherü arüh nyü asangnü, wüku akonüla yangthsaba. Abüdongba Jisu Khrista suroba, tsü khüde suronung, abi mübünung ihrü rore. Aya, künyangse, tsürü ko, rong, rong. Khüde suronung dang, te tsü müchething, yangchingnü, yangching. Ako nührü asangnü ngukhang la, zanü roba ite report thsang, ihnü mii rokonü Jisu Khrista tsü mübünung. Lasih king yonglang tu lümcho, penü tu yocho, Tsingrangba dunü müdhe lile. Chodako, tarik abi yang rocho mah do, bekhyah tsü chi tsü tsü ko re, Khrista suronung tsü. Ako abi te remind thsako, Khrista suronung bekhyah chiko, ihrü pati, atsingse, chinghi atsingse yang rore, wüng, yangching ko imi tsinung rong, ihnü mii mübünung. Tanye, asisa mütherü arüh asang la wüba, mübüba, tsibeku, Herod nüla mümüba. Herod nüla müshirü. Herod tsü sao, adirü, langnürü, minister, alirü, adekhingrü, tunü mümütsirü akang. Hila anyüba Christmas miss thsaba tsü, hiba yangthsabanü, Amünyi la abi pümba Jisu Khrista wü mübünungba miss thsacho. Langnürüti Herod yangthsaba roh-i, limih nengdang, phamüling hitoi lümthing, department khüdula langnürü, kukhi khüdula au khüdu, ako nguchi nguyang, akhi amüdherü, adrong te nyitsarü, amüdherüti alirü, akhirü, adirü, nyitsarü adrong, nü langnüba pohki, ihsa Sangtamrü, ihsa Nagarü, ihsa limih ako ngu tiyale, ta chakang, nü langnüba pohki, hiri nengdang du phamüling nü lümthingba, aparü te du wüng. Ako mübüng, ako yocho roh-i, kulanü au khüdu, nü ying pümba Christmas miss thsakhanglang. Herod yangthsaba kyonung ko. Herod yangthsaba, abi, ade khingrü, ningoi langlang hiba Herod yangthsaba. La, parü, ilüm ifarü, ilüm changchirü, Jerusalem lanü, mile münga, achingnü tsü, wüpü, mübünung, liko müdo yoe khanglang, ta Herod yangthsaba tsü abinü lümchoe langla, abi la kuri kari la, abi la ut la, pümba, a wüpü mübünungba re, abi nengdang tunü mütsicho. Tange Herod yangthsabanü, arahkheh aning namo lümnü, ihnü süro mübünungba yangching, ihsa shibülung ronungnung, amübü ronungnung, nührü wüchiyanü. Aurü adrong, atbarü adrong, Christmas miss thsanung ko. Müza müking, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü hiba Christmas tsü, achangkauba Christmas e, ako Abüdongbanü yochoi langla, khütoi ako sha thsanung, ihsa apümnü, Herod nü, ako tiba Christmas, miss thsacho. Asang nguyang ronung, Bethlehem la, Joseph ako Mary nya aning thayonung wadesü, amüdong chah ku mülichoe, ako thali le, Bible la, amüdong chah ku mülicho, atazü ku apüm full pack, apüm jingbe ko, homestay, kula müdongnung, restaurant, hotel, apüm full pack, müdongbe ku, amüdong chah mülichonü, alirü misü kula, nü yo anye müdongchoba, ihsanü lede yuchire. Hütari shibülungba tsü Hindu, Muslim, Sikh, mahkhang apa tsingrang mübürü mah, ta Abüdongba chah mübürü thsanung. Ako arüh Jihudarü tue, tukulümnung shibülungcho, ih suro nyitsarü, ihsa khüta khüta nge ining tsü thsanungbae. Ihsa registration tsü khyapaiba arüh shibülungchobae re, tutu yaya. Apa lang Jerusalem lang mah, apa lang Gaza lang mah, apa Samaria lang mah ta Bethlehem. Hütsüba mütüm, Khrista suroba mütüm la, arüh shibülungcho, tutu yaya, tutu ten jeni, shirütarü, aya, arong he, ihsa aning thayonung, nührü hita licho mah-o ang. Mütüm baba la licho, Bethlehem la shibülungcho, Joseph ko Mary nya müdongnung ku mülicho, yutirüti shibülung künyangtaba bekhyah, aning thayonungba, nyitsarü hütsütoi, shibülung liba, Khrista suroba romang sala, asitsa müdherü arüh asang, rangmüla lirüti, tu mah ko mükhi müchoba, sanyarü mülung khüdu. Kamadio tutu yaya liba, Bethlehem la, shibülungba, nyitsarü, khüde khüta surocho, tu thsacho, arühnü müngu, mümüdhe, müyuchi, ta misü ku Abüdongbanü la, müdheba linung ko le. Tunüo arüh misü kula, akhunga suroko, ako thongyingnü, mübünung rorüba, sanyarü rorüba, hi tu thsachorü, ko Abüdongbanü la nguba linung ko. Bethlehem la, yutirüti, hütsütoi, shibülung liba. Sangtamrü, yutirütinü Christmas miss thsanung ko. Christmas miss thsanung. Nü kude, nü kurümrü kula, nü amübü kula, Khrista suronung, ako Khrista suroba nyümong, müzemongnung künyangta liba, nü hütsüba, Christmas ta miss thsakhangla. Oi. Ako sha mülai ko. Abüdongba Jisu Khrista yangching. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu hiba Christmas miss ta thsanü. Khrista yangrong. Lüpcho nguchita adrong te. Decoration adrong te. Choir ti adrong te. Nguchi nguyang nyümkehjüba. Volunteers ti adrong te, kihla thsanung ako, lümtsingse, talent show ba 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 nyümkehjüba adrong te, hütsü apüm tsü Khrista Suroba, king ying yingba, lang ye sonung shulüm, nü khyang yemke yoba jaba, nünü hütsüla nülo, nünok lüm khyonü roba, nohlüm mütsa khyünung chako. Hütsü nengdang müpa mütingde aya Christmas khode khunung nü ang. Inohlüm khode khusonung nü ang ko. Hütsü du ying yaba, Christmas miss thsakhangla. Ihsa nengdang akosha tiranung ko. Khrista tunü longkho sore, apa tunü sema. Apa adrong linung. Limih, mükya müra, limih nü khyanyaba, lüpcho, attraction, adrong linung tange, Khrista tunü longkho sore, ako hiba Khrista suroba nyümong arangcheh, ihsa lithrola, adela kang yareba münga thro hi, mungnungba lilenung. Christmas miss thsanü. Abüdongba Jisu Khrista jingte tsadi arangcheh, kukhi kukhi shirüta lamong tsu picnic khyaba, ako künyang taba, jingkhi atsa khyaba, ako tsadi amüla khyaba, hütsü khütang atsa, ako hütsü Christmas la, toda sonung shulüm, lirüba müla, apa mah ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu, Khrista suroba nyümong tsü, nünü miss müthsaba. Künyang longphinü Abüdongba te aro Christmas mongnü. Nü kula tu mülinung kohle. Tange Abüdongba Jisu Khrista likhangla hütsü akakya. If you have Jesus, you have everything. But if you lost Jesus Christ, you lost everything. Abüdongba Jisu Khrista likhangla akakyanung. Ihrü chongcha tu mühle, e kuthsi mühle ko longri talinü. Khrista yola Christmas mong, Khrista yola künyang ta hiba tsadi mong, Abüdongba Jisu Khrista pekhala, künyang longphinü, Passover phongkhu tsadi mongnung shulüm, Jerusalem jingnü shibülung cho, tange hütsüla Khrista müzehsoh. Khrista zehba phongkhu tsadi mongnung müli Abüdongba Jisu Khrista müpseh süsohcho. Abüdongba Jisu Khrista asha khyüsohnung tsü. Abüdongba Jisu Khrista nü shiki shosohnung tsü. Christmas mümongnung nü ihsa la. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje cho. Kang müto roba Christmas norü. Asi mahkhang lang tu hitoi. Chakang Christmas nengdang tutu yaya rorü. Asi mahkhang nührü amübü wünungba, ashibülung wünungba, tu hitoi, longphi ta rorü, ro tu ronungnung. Tsale, ta 2024 Christmas, abinü müshirücheh khanglang. Nü te yoba, hütsübi tsünü müshirücheh khangla. Christmas miss thsareba tsü, hütsü khuma. Amünyi mütsing yutangi, Abüdongba Jisu Khrista nü yochonging. Abüdongba Jisu Khrista nengla, künyang ta arüh shibülung mongba, yukheh thapnü, nyümong asang dashi tsehbaba, Joseph ve Mary nyinü, Jisu Khrista müzehba, nyümong asang dashi tsehbachoba, Bible la, thranü lile ko. Nyümong asang dashi, Khrista müzehba, chonu khüdu dashi, kang khüdu dashi, akang ayung, Khrista müzehba, Christmas mong yakhang la ang, chakang hiba Christmas la rong, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista yola Christmas mongnung. Tsadi tsünang, apa lamong tu nengdang, khütangnung atsada atsalang, shisa phalenung atsada. Ade, Dimapur town la thingde, khüdubinü müsa müta, romang mükhu, thaikha, indecent, ako thilikha, area, town apüm, atsiba bekha dinala, ade sa chakang atsau decoration, atsau la, Christmas yingnung ratie, tange kamateo, mükiba müya romang, Christmas, Khrista khyücho mongnung, hütsüri, night carnival, ako gift exchange la du, mongba, amüba, la müzehnung rü, adrong linung ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte, hütsüri tsü adrongte, shisa phaleba tsü adrongte, tange sa, müza müking. Nü nengdang, nü rüku khi nengdang, Christmas, miss thsa, Khrista yang rong, Jerusalem lang shibülungnü, Abüdongba Tsingrangba mübü pümba, amübü kula tutu yaya, lirüti, dikehrü, dikehlarüti, bebarütinü, Khrista suroba, münguchoroi, ihsa, miss thsakhanglang, khüdubinü, akosha thsanung, Bethlehem lang rong. Khrista suroba müdüm yang rong, ako Abüdongba shironung. Abüdongba Jisu Khrista te yuje la ako ngu nohlüm müza khyanung. Thapche atsa mütsa, nyitsarü hütsüri khyang chacho müchacho, pehjang re, pehjang. Tange Khrista mübü, Abüdongba jingte, yujeba, nü akang, i akang, ihrü kukhila, hiba Christmas, yuse tsünü, ninglang yang lichiba nung tsü, rungnüm yingkhang la, ihsa nengdang hütsü amüwanung tsünung nung. Amüi sünü tsüdi rong, hiba kang ihsa apümnü, nohlüm jejecho, müjejecho pehjüng, i nohlüm je liba khode khi thsaba, kyashangnung nü ang, i nohlüm je liba khode yuchoba i kyashangnung nü ang, talüm re, talüm. Khrista te aro Christmas mongnung. Abüdongba Jisu Khrista nü. Nü tati la dongdongchi. Izaro o. Izaro o ko yaba tsü. Sürünü khangtu jüro. Zacchaeus roh-i. Sürünü Abüdongba Jisu Khrista nü yoro. Aro kukhi arüh akang nengdang amüwanung tsünung. Ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista yola. Ronung liba Christmas tsü künyang mongnung. Jerusalem la, hiri pe parü ko langnürü ade khingnü Christmas miss thsacho kyo tatsünü. Herod yangthsaba kyo langnürü atsadi, nüpümji atsa pehjüpü Christmas miss thsanungba. Tamükapnü. Abüdongba-nü, nü thocheko. Abüdongba-nü, nü tsü te khingyoba jüko Christmas. Abüdongba te aro mongnü. Yutirü atsadi. Hitoi tutu yaya. Bethlehem la künyang ta shibülungba. Khrista suroba. Misokula suroba tsüla. Münguba. Aka yukheh du yuchicho kyo. Christmas miss thsakhanglang. Ihsa nengdang. Akosha amüla tsünung tsü. Christmas. Khrista yola. Künyang nü mong. Abüdongba Jisu Khrista nengla. Amüwanung la. Hiba kang Christmas ta ako ngu mongnung. Mükapnung ko hiba yu khüdunü. Ihsa shibülungrü te. Chodare. Changdare, ayuchirüti nü, ala Abüdongba khyang anengse cho, hiba Christmas nengdang, tsü ying te khing, amübü ro abi mübünung, dangkhidangnang yingko, changdare, Abüdongba Jisu Khrista nü, ayuchirüti apüm ala müwajüng, khüdubi ihsa müjang nü yanung. Hiba amübü, müjang nü dangkhidangnang, changdare. O amichahba, ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang.